Ka synjuk All Garo Hills Trained Electricians Association ha ka jingïalang ba shisien shisnem, ka ba la long ha Tura ha ka 25 tarik u Lber, ka la shim ïa ka rai ban khang lad ïa ki briew nabar jylla ban wan trei wiring ha ki ïing bad ki shnong khlem da don ki dulir ba tikna ban wan trei ha ki lum Garo. Ki nongïalam kane ka synjuk ki la kyrpad ïa ki trai ïing baroh ki ba ha ki lum Garo, ban ym ailad ïa ki briew ki ba nabar ban trei ïa kine ki kam, namar ki la don ki samla ki ba la pyntbit ha kine ki kam ban shakri ïa ki jingdonkam ki para briew ha kane ka thaiñ. Justin T Sangma minga, anga All Garo Hills Trained Electrician Association-ni President. Da·alo chingni ia General Meeting-ni miksongani ian mongsongbate a·palchini manderangko chinga champengsoenga. Maina ba Garo Hills outside-na re·baimina, skatang iano kam ka·e cha·enga. Uni gimin chinga iano Garo Hills gimikko da·o unit ge·sku donga. Ia unit ge·skurangni chadamberang, Electrician Association-ni chadamberang kam ka·e cha·na cholko on·pana nanga, nimina chinga iano pilak angni ma·gipa pagipa, an·songdonggipa Garo Hills-ni ma·parangna anga indake aganatna kusi ong·a. Mongsongbate contractor-rang a·palchiniko rimbaimina kam ka·atenga. Uni gimin, na·simang chingnaba, na·simangni dedrangnaba chingko kam ka·e cha·na cholko on·pachina, na·simangkoba mol·molatna kusi ong·bea. Mongsongbate contractor-rang a·palchiniko rimbaimina kam ka·atenga. Uni gimin chingade kam ka·e cha·na gita cholko man·piljaenga. Uni gimin chingni chadamberangna, chingni electrician, All Garo Hills Electrician Association-ni chadamberangna cholko on·pachinani chinga na·simango mol·molatenga. Mongsongbate Garo Hills-ni officer-rang, contractor-rang aro department-ni officer-rangnaba indake u·iataniko on·paenga. Aro uni ja·mano da·o chinga All Garo Hills Trained Electrician Association-ni mingsa indake chanchiangaha. Chinga da·o ia Garo Hills-o renew ka·na man·a gita chinga iako aganatenga. Sir chingna, Sir Conrad, na·a chingna ia Garo Hills-o chingni neng·nikaniko niatpachina. Mongsongbate chinga Garo Hills-o ia da·ona kingking bilsi 40 ong·prengjok. Chinga chingni license-rangko LT, HT, supervisor uandakgiparangko chinga da·onan renew ka·na man·kujaenga. Uni gimin chinga batanggimin somoio Doctor Mukulni sorkarioni somoio chinga ia demand ka·baenga, chingna ia Garo Hills-o ia renew ka·na man·a nimina chinga memorandum-koba on·aha. Uni ja·mano Sir James-naba chinga bini power minister ong·mitingo on·aha. Uni da·o changsatai chinga ia Sir Conrad-ko chinga mol·molna sikenga. Sir, na·a chingna iako on·pachina, chinga nang·o mol·molenga. Uni gimin chinga changsatai ia memorandum-ko on·e, chinga iako chingni miksonganirangko chinga demand ka·angna miksongenga. Mongsongbate Garo Hills-ni a·palchini manderangko chinga iano champenge, chingni locality-ni manderangko rimnape kam ka·pachina, sakanti Garo Hills-ni ma·gipa pagiparangko, contractor-rangko ia mol·molpaenga. Iakosa agani, angni aganiko mitela. Ia meeting-o mongsongbate chinga Garo Hills-o mongsongbate chinga ia chingni dress-rangko ganange mingna, chingni identity-ko mesokna, aro a·palchini manderangko champengsona, aro locality-ni chadamberangko chinga kam ka·e cha·na cholrangko on·a chinga iano chanchiangaha. Mongsongbate contractor-rangming baksa meli nangrimemna kam ka·angna miksongenga. Mongsongbate da·o LT HT dakgiparang dal·dalgipa project-rang sokbaenga. Uarango chingni manderangko 50% locality electrician-ko napate kam ka·e, kam ka·atna nangchongmotani chinga iako chanchienga. Iano Ganol project-ko, Ganol project mangchade uan company-ni, indiba una skang chinga Saubhagya scheme-ko, dingtang dingtang ia project-rangko, ia chingni manderangba ka·a, indiba bang·bata somoion a·palchini manderangsa ka·batenga. Uni gimin jegita kam ka·a, indiba da·alo chinga iako aganenga, company-rang chingna ua tangkako chingna da·alo nikenga, chu·onga gita tangkarangko on·kujaenga. Uni gimin da·o ia chinga ia meeting-ko chanchimingna mikkangchi chinga ja·ku ga·angtaigen. Ia chingni man·a nanggipa, je kam ka·gipani tangka paisarangko on·kujaengachim, uarangko on·china chinga company-rangko mikrakatenga. Da·o ia general meeting-ni ja·mano chinga bisongna lekka chinga on·attaigen. Uni ja·mano last chingni final chanchianirangko chanchimingna, iano on·jaode chinga chingni union-ni gita chanchimingna ja·ku ga·angtaigen, nimina chinga aganenga. Unagre chinga miksonganirangde unagre dongja. Indiba chingni chadamberangko chinga de·mesaenga, unit ge·sku chinga unit-rang donga. Ia unit-rangna chinga bilko on·manaha. Dingtang dingtang biaprangchinba kam ka·e cha·bo, indiba chinga unit-rangni president secretary-rangna chinga chu·gimik bilko on·ate, chinga kam ka·angen. Aro iano chinga mingsa ia indake statement-ko on·a gita namnika. Mongsongbate 2010 electrical rules-o, regulation 29-o indake sea donga. A·palchini mamung dakgipa re·baimna Meghalaya-o kam ka·na man·jawa. Aro license gri ramram manderang kam ka·e cha·na man·jawa ingipao pangchake, chinga ia niamrangko chingana unit-ni gita tarie mina ia niamrangko donaha. Aro indaken chinga bang·bata somoion chinga kamko ka·baenga. A·palchini manderangko chinga rikgale gale, chinga chingni manderangko iano napate cholko on·enga. Kam ka·e cha·na gita cholko on·enga. Unit-rangara bade bade unit-rang donga? Unit-rang Garobada unit, Williamnagar unit, Resu unit, Gambegre unit, Baghmara unit, Dadeng unit, Tikrikilla unit, aro ia Tura unit. Iarang da·alo sokbaama? Ianone unit ge·gittamrang da·alo sokbaa, nima gipinrangde dingtang dingtang neng·nikani gimin sokbana man·jaha.